جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی۔ تے اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی او اپنے گرائیں نی، اپنے محلے نی گلی وچ نکلی تے آئی گیا جی مین روڈے اساں تکنے سو ساں نظر اچھنی ہوسی اے جی سیاکھ روڈ۔ عوام کچھ آئی رہی اے تے کچھ جائی رہی اے۔ ویکھنے ہوسو، عوام کچھ موٹر سائیکلاں جائی رہی، کچھ کدھر جائی رہی، کدھر کسا جائی رہی اے۔ اساں اس ویلے کھلتے آں جی، او مین روڈے پر کھلتے ہوئے آں۔ تے باقی اساں تکنے سو جی گرائیں محلے نی کنک، کنک جیہڑی اے نا جی، اس ویلے تگڑی ہوئی اے۔ تے عوام جیہڑی جائی رہی نا جی، کچھ گڈیاں پر جائی رہی اے تے کچھ موٹر سائیکلاں پر جائی رہی اے۔ سورج کی اساں تکو تے سورج جیہڑا اے نا جی، او اس ویلے صحیح چمکی رہیا۔ ہور 2 گھنٹیاں بعد جیہڑا اے جی سورج فارغ ہوئی جاسی، نظر ہی نہیں اچھن گیا کہ سورج گیا کدھر اے۔ تے باقی اج ساڑیاں جیہڑیاں تیاریاں ہین نا جی، او تھوڑیاں دور جانے نیاں، یعنی کہ اپنے اج محلے گرائیں چوں باہر نکلساں تے تھوڑا اگے جاساں۔ تے تکو اج اساں کدھر جلنے آں، تے ساڑے نال جڑے رہیو۔ اج نی ویڈیو ساں کی لگسی اے جی بڑی سوہنی۔ اس ویلے پجی آں جی ڈڈیال شہرا وچ شاپنگ کرنے واسطے۔ پاپا ماڑا ادا جائی رہیا کیلے بیچی رہیا اے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اج نسراں پیا دوروں۔ تے باقی آ ویکھو، اس پاپے نے کیلے، کیلے اج اتھوں کھلے کھاؤ اے، تے جتنے مرضی اے کھاؤ اے۔ کھائی کہ نا؟ پاپے اج ورائٹی دتی اے کھلی کہ کھاؤ اے، کھاؤ اے۔ گھبرانا بالکل نہیں اے۔ اے پاپے نی اے۔ السلام علیکم۔ آئی ہے خان ہے، خان ہے۔ کیا حال اے؟ پچھلی واری انہاں نے کیلے زیادہ بکی گئے سن، تے انہاں نے اس طرح اساں کیلے نہیں بیچے۔ اساں سفیدی سٹی اے بالٹی، تے ویکھو اے، تساں ابلنی پئی اے میں سفیدی، اس نے پر ہانڈی شانڈی رکھنا میں، او وی بنی جاسی اے۔ اے ہے کہ ہن اس کی سیٹ ہونے ٹائم لگسی اے۔ جسلے وی سٹو اے سفیدی، اس دور ہوئی جاؤ۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ کمال ہوئی گیا جی، کمال ہوئی گیا۔ گرم اے، گڈ ہوئی گیا جی۔ او ہتھ سڑسی اے۔ نہیں، بل گرم ہی۔ ہن گرم ہونا شروع ہوئی جی، ابلنی پئی اے۔ بالٹی اوئے ہوئے ہوئے۔ اے بالٹی گئی جس نی اے، سرکاری بالٹی اے۔ اے گئی جی، بالٹی گئی نا۔ دور ہو جاؤ۔ پچھے اوئے۔ یوٹیوب بناؤ جی، آؤ جی۔ سفیدی نا کمال ویکھو اے جی۔ دیکھ سکتے ہو سفیدی کا کمال۔ واہ جی واہ۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ واہ۔ یہ تو فون بھی انّا ہو گیا۔ اے بہوں زیادہ فائٹ۔ اے بالٹی گئی، اوئے ہوئے پھٹنے لگی۔ تکیا سو۔ پھٹی نہ جائے۔ میں تاں آخنا، پانی بکھ ہوئی گیا، سفیدی بکھ ہوئی گئی اے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ صحیح اے کہ ملائی۔ اس بالٹی پایا کچھ سفیدی، اس بالٹی نے۔ اے سڑی جاسی جی۔ اے بٹا بنی گئی اے۔ پانی کم سی تے سفیدی زیادہ سی، تے ہن سفیدی پھٹ رہی تے باہر اچھنا شروع ہوئی گیا، ابلنا شروع ہوئی گیا اے۔ اوئے ہوئے۔ پنیر بننا پیا جی، اے پنیر بنی گیا۔ اس وچ سفیدی زیادہ سی، اے وی گھنی ہونی پئی اے، تے اسی اگے لیول سی، اے تے ٹھیک اے، پر او پلاسٹک نی بالٹی سی، تے میں ہاں خطرہ ہی لگنا اے جی بالٹی نا۔ اندر جتنی سفیدی ہے سی، اور نا پلاؤ بنی نا باہر اچھنا پیا، پنیر بنی تے۔ خادم آباد بازار نال ہی بکلین پچھے لگی ہوئی اے۔ اتھا کمرہ ہونا سی، مکان ہونا سی، انہاں کی پٹیا گیا۔ تاں ہن ماڑے ہلے اتھا کوئی نویں بلڈنگ بنسی اے، کوئی پلازہ بنسی اے، کوئی رہائشی ایریا بنسی اے۔ تے اے سارا کچھ انہاں تے صاف کری اوڑیا۔ تے باقی جیہڑی جگہ رہی گئی نا، اسی ہن صاف کری رہے۔ مشین نے اگے اساں چیک کری کنا ملبہ اے کہیا جی۔ دستی انہاں اے مکان پٹیا، اس نے ملبے کی چائی تاں ہن سائیڈ پر کری رہے جی۔ کمال ہو گیا جی، کمال ہو گیا۔ تے نال ہی پرے اساں اپر تکنے سو، بوٹا وی ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی اے۔ اس بوٹے کی وی انہاں کڈھیا جی جڑوں باہر۔ بوٹے نی جیہڑی عمر ہے سی نا جی، او سی تقریباً 340 سال، بہت ہی پرانا اور قدیم بوٹا سی، تاریخی بوٹا سی۔ اس بوٹے نے نیچے بڑی بڑی عوام اچھنی رہی اے، بہنی رہی اے، جسلے او سفراں پر جانے ہونے سن، تاں انہاں کی تھکاوٹ ہوئی جانی سی، جسلے انہاں کی ساہی نی ضرورت ہونی سی، تاں او اس نے نیچے اچھی تے بہنے ہونے سن۔ ہن اے کہ پرانیاں چیزاں ختم ہوئی گئیاں، انہاں نی جگہ ہن اگر نویں بوٹے شوٹے لگی جان تے چنگا ہی اے، جاں تے نہیں تے ساڑے علاقے ایریے پولوشن جیہڑی ہوسی نا، او کافی زیادہ ہوئی جاسی اے۔ ہن مشین اگے گئی اے، جتھا اک کمرہ بنتا سی اے، اتھوں ہن جیہڑی جگہ رہی گئی نا، جیہڑی دیوار رہی گئی اے نا، اسی ہن پٹیا جاسی اے۔ اس کی بالکل اک لیول کیتا جاسی اے، برابر کیتا جاسی اے۔ فیر اس توں بعد اس نی کھدائی کیتی جاسی اے، کھنے کڈھے جاسن، فیر اس توں بعد اتھا چنائی شروع ہوئی جاسی اے۔ ٹھیک نا، مشیناں اس جگہ کی دستی اک لیول ہی کیتا اے، سارا کچھ اتھا جیہڑا اے اس نے جو اسی پٹی نا تے پرے او سٹیا اے۔ ہن مشین اگے آئی رہی اے، دیوار اتھا اک بچی وی اے، اسی کی ہن پٹیا جاسی اے۔ تے تساں چیک کریا کہ کتنی دیری چ اے پٹی نا اسی کی پرے سٹسی اے۔ اس مشین نے سامنے جے کچھ آسی اے نا، تاں اس نا بچن ککھ وی نہیں گیا۔ باڑیاں چوں نکلی نا، تے اس ویلے میں آئی گیا جی روڈے پر۔ اے کوئی اساں ٹرالی، پتہ لگنا پرتن گئی اے۔ اللہ خیر ہی کرے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال اے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا کری اڑیا نے؟ اے گڈی نے خراب ہوئی گئی سی، تے اتھے سٹی تے لدنے پئے۔ خراب ہوئی گئی سی؟ جی۔ ہن ٹھیک ہوئی اے؟ ہن ٹھیک ہوئی اے۔ کہڑے لا خراب ہوئی سی؟ اے پرسوں۔ میں سمجھیا کہ گاڑی تاں نہیں کری اڑی نے۔ نہ جی۔ موڑا ہی کھلائی آ، میں کوئی کم کری اڑیا جی نال۔ سو سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ کلیا ہی نہیں، بیلچے مروائی رہے ہو۔ شوق ہے سر؟ اس کی بچپن پر شوق تھا بیلچے مارنے کی۔ ہاں ہاں۔ بیلچے نے عادی ہوئے نے۔ جم لائی رہے۔ جم لائی رہے۔ اے اک سمجھو فن اے اسے۔ نہیں، اے باوے لاہنی سوکھی سی یا چاڑھنی سوکھی اے؟ ایہہ چڑھنی۔ چڑھنی سوکھی ہے؟ چڑھنی اوکھی ہے، لانی سوکھی۔ ہاں، کھانی سوکھی ہے، پکانی اوکھی ہے۔ ہاں، پکانی اوکھی۔ تے اسی کو تے کھسو نا۔ اس کی بٹلی۔ اچھا، بٹلی لاساں جی، کتنی ٹرالی سی؟ ایک سی دو یا؟ اے 150۔ 150 جی، اک ٹرالی آ، ادھی تے نا بئی اڑی آ، تے ہن ادھی رہ گئی آ۔ اساں چیک کرو جی۔ تے ہور ہلے ادھا گھنٹہ لگسی پونا، تے کلیئر ہوئی جاسی ہے۔ تے باقی سو کھلائی بڑے خطرناک جائی ہے سی۔ ہاں، بٹے شٹے نال۔ نہ، نہ، کوئی گڈی آئی آ، ٹریکٹر چڑھی ہویا ہے۔ ٹریکٹر تے کجھ نہیں ہو گیا، پر گڈی دا کم ہوئی جاسی ہے۔ گڈی اینی نظر ہے۔ سب بٹے دور لاؤ آ رہا تھا۔ ایہہ بالکل موڑ چ لگی ہوئی ہے جی۔ اساں بھی آخنے کہ جسا چوڑا موڑے تھوڑا آسرا کری کنے آگو، نہیں تہ اہلا سسٹم ہوئی جاسی نا۔ یا اتھا ٹرک والا ہویا ہویا۔ ایسا چیک کری کنے ہویا۔ اگر آسرا نہ کرسو، تہ فیر کجھ نہ کجھ کم تہ سو ہوسی ہے۔ اے کو پاپا گئے، انہاں آسرا کیتا ہے جی، اوئے ہوئے ہوئے۔ اے مشین ہن سٹارٹ ہوئی گئی ہے، تاں پتہ نہیں کدھر جلی ہے، اس گلا نا کوئی پتہ نہیں ہے۔ پاپا ہن اتھا کھلتے ہوئے۔ گالاں پتہ نہیں نا کہڑے علاقے وچ ہے، اس گل نا اساں کوئی بھی نہیں پتہ ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ کدھر جائی رہے ہو؟ جا رہے ہیں سیاکھ جی۔ سیاکھ؟ یہ روڈ بننی تھی۔ سیاکھ تے روڈاں ساریاں تیار ہیں جی۔ او رہنا ہے ٹوٹا تھوڑا جہا، اوہ بنان واسطے جا رہے ہیں۔ بارے لے کے سو جائی رہے ہو بیلی بٹھار؟ اسی اس طرح مزید پورا معلومات نہیں ہے۔ کیاں کہ ادھر روڈ پٹی ہے، باقی تے ٹھیک ہی ہے۔ ہاں، اوہ اسی، میں نہیں اجے پورا تکیا نا۔ کتنی دیری پہنچی جاسو؟ پہنچی جانا کوئی شامی 7 بجے تک۔ 7، چو گھنٹیاں وچ؟ ہاں۔ ہور سناؤ؟ روٹی دا ٹائم رستے چ ہی ہوندی ہے۔ کہڑے علاقے چ لگے چلے ہو؟ اسی پچھے پنجاب دے خانیوال۔ اوہو۔ ٹھیک ہے، جاؤ ہے۔ جی، مہربانی۔ اپنا بھی خیال رکھیا تے علاقے والیاں نا بھی خیال رکھیا۔ ایہہ گڈی جیہڑی ہے جو سلو ہے، کیاں کہ اس پہنچنا ٹائما نال ہی ہے۔ اور آنے سیاکھ پہنچنے جی 4 گھنٹے لگی جاسن۔ فیر اس کا مطلب ہے کہ لوئی ہے جی، زمان چوک نیاں رونقاں میں نا، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ شام نا ٹائم ہے پر رونقاں تو غیر آباد دیاں جیہڑیاں لگیاں ہونا۔ او میں نا کمال نیاں آئیاں جی۔ ہن کیاں کہ رات نا سسٹم ہونا پیا اتھا، جیہڑے ہن شغل میلے جیہڑے لگنے پئے نا، او رات والے لگنے پئے۔ یخنی او دکھ پار لگی ہے۔ تاں ہن بھاپے بہسن ہے، یخنیاں پیسن، اپنے آپ کی انہاں یخنیاں سوں محظوظ کرسن ہے جی۔ زمان چوک نیاں رونقاں، اتھا اساں کی ورائٹیاں ملی سکنیاں، گوشت، پھل فروٹ نی۔ اس تو تھوڑے اگے لگے جاؤ، اتھا منڈی لگی ہے فروٹ نی۔ یہ کافی زیادہ پٹرول پمپ ہے اور اس تو بعد شاپنگ سینٹر بھی اتھا بننے پئے اور اس تو بعد ہسپتال۔ مک نے دانے پاپے ہوراں بھنی تے اتھا لائے ہوئے عوام واسطے، جس جس بندے کھانے نا جی، آئی جاؤ زمان چوک۔ اک کوئی ورائٹی نہیں ہے لائی وی ہے اتھا، نہ صرف مک نے دانے، اس تو بعد ویکھو نا ماشاءاللہ تازی تازی فریش فریش مفلی، اس بعد چنے پجے ہوئے بھی، اور اس تو بعد فریش اور تازے نمکین چھولے، اس بعد مٹھے چھولے، مفلی، مک نے دانے، ساں کی تازے تازے اتھا ملسن جی۔ اور اسے ویلے پاپا تیار کری تے دیسن ہے۔ السلام علیکم۔ پاپے کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ کم کاج کیسا جئی رہیا؟ بہت سوہنا، اللہ دا شکر ہے، ٹھیک ہے کم۔ سو میں دیہاڑی چلنا یا راتی چلنا کم؟ رات 9 بجے تک چلنا۔ زیادہ راتی ہونا دیہاڑی؟ دیہاڑی زیادہ۔ زیادہ کیا بکنے؟ مک نے دانے، کھوما؟ مک نے دانے، کھوما، چنے، مونگ پھلی۔ ظاہر ہے سردیاں دی سوغات ہے نا، ہن سردیاں ختم ہونیاں پئیاں، اگے بھی ایہا سسٹم اسی؟ نہیں، اگاں کم چینج ہو جائے۔ اگے کیا ہوسی ہے؟ اے سردیاں ہی کم چلنا۔ نہ، ہن گرمیاں لگیاں سی، تاں پھر کیا ہوسی ہے؟ گرمیاں چ ہور کوئی سسٹم لا سکنا نال۔ مک نے دانے تاں پکیا ہوسن ہی نا، اے سسٹم تے چلنا ہی رہنا ہے۔ گرمیاں دی نسبت نال کوئی نہ کوئی ورائٹی اے پاپا لائی گھسن۔ سورج آلموسٹ ہی لہی چکے آ۔ یخنیاں پکنیاں پیاں تاں عوام آ جانی پئی آ جی یخنیاں پر۔ موٹرسائیکلاں نا کم کرائی رہے ساں، موٹرسائیکل ہی ناں کھولیا، کم کاج کری رہے، شاڑے وغیرہ اس نے لائی رہے۔ ساری اتھا ہی خدمت کیتی گئی ہے قہوے نال۔ ماشاءاللہ، گرم گرم قہوہ، سردیاں نا سیزن ہے۔ قہوہ جیہڑا ہے جو بہترین علاج ہے، ٹھیک ہے، دوائی بھی ہے، اور اس کے بعد اے ساں پیو نا، اگر گلا شلا ساں خراب ہویا نا، او یہ صاف ہوئی جانا۔ اور نال اس نے گڑ، گڑ ویسے کھانا پینا ہے۔ یہ نال اساں کھانے آ۔ اور نال ہی قہوے نی چسکی بھی کرنے آ جی۔ قہوہ تاں بہت ہی بہترین ہے۔ اور اس نے اندر سونف پئی وی ہے۔ تے زمان چوک اچ اس ویلے رش نی صورت حال بنتی وی ہے جی۔ ڈڈیال سو بعد اگر کوئی بڑا بازار ہے نا، او ایہہ زمان چوک ہے۔ ویلڈنگ آلی دکان، ادھر چکن شاپ، ادھر کریانے، ادھر موٹر سائیکلاں دیاں دکاناں۔ ہر ایک دکان میں نا صحیح مصروف ہے۔ اور ایک کریانہ سٹور کھلیا، اتھا تو میں نا 101 ورائٹی تھا آئی ہے۔ پر کھلتی مہینہ ہی ہے۔ مہینے سو اوپر کوئی بھی نہیں گئی ہے۔ تو باقی ہے پار چیک کرو نا، دیگاں پکی رہیاں ہیں۔ پتہ لگنا کسا نی اج راتی مہندی تیل ہے، اس واسطے ہی تیار ہوئی رہیاں۔ بیسیکلی اچھنے نا مقصد اے سی ہے کہ اساں اتھا دتا جی اپنا موٹر سائیکل، تے موٹر سائیکل نی سہی پتہ ہی ہے پچھلے دناں جیہڑی صورت حال ہوئی سی ہے۔ ٹائم ہی نہیں لگایا کہ کوئی موٹر سائیکل نا میں کم کاج کرائی سکاں، تے باقی اج موٹر سائیکل میں دتا۔ اس نی اساں شکل کوئی بدلنی ہے، کیونکہ اس نی شکل بدلنا سی نا، تے فیر جیہڑا ای موٹر سائیکل صحیح چلسی ہے۔ اگر اس نی اساں صورت حال نہ بدلساں، تے کل فیر کوئی اور حادثہ ہوسی ہے۔ بیڈ تیار ہوئی ہے سٹیل وچ۔ لوگ لکڑی والی بیڈ بنوانے ہونے سن، شیشے والی ہونی سی۔ اج کل سٹیل والیاں اتھے بیڈاں آئی گئیاں، یہ عوام اج کل سٹیل دیاں بیڈاں کافی پسند کرنی ہے۔ اک تہ ایہہ ہے کہ اس کی مضبوطی کافی ہونی ہے۔ اور جلدی سے جلدی ایہہ خراب نہیں ہونی ہے۔ موٹر سائیکلاں بوٹے لگے ہوئے جائی رہے، کیونکہ ہن شجر کاری مہم آئی رہی ہے۔ 10 تو 15 بندے تکی رہے ہیں جنہاں بوٹے کھڑے ہون۔